So, jetzt hallo mitenander. I bin grad wieder e bissle unterwegs, dur e weng do hobe uff de Alb umenander striele. Manche sage do dezu uff d Rantschete gange. Un des bedeitet genau s Gleiche wie striele oder umenander schwanze. Bisch uff de Schwanzete, des kann mer jo eher no so herleite von Schule schwänze, aber striele un uff de Rantschete sei, des erklär i jetzt nomol alles ganz genau. Diese drei Begriffe bedeite nämlich im Prinzip alles des Gleiche, dass mer umenander streunt, dass mer durch d Gegend zieht un eifach noch interessante Sache, Mensche Ausschau hält un eifach mol guckt, was so geht. Des hat mer als Kinder eigentlich de ganze Dag gmacht, wenn mer Zeit ghabt hat, wenn mer Ferien ghabt hat. Un es bringt oin wirklich uff ganz positive Gedanke, des vertreibt die negative Gedanke. Leit, machet des mol wieder öfters, es wird eurer Seele gut tun. Also, bis zum nächsten Mol. Vielleicht treffe mer uns mol beim Umenanderstriele, Umenanderschwanze un beim uff de Rantschete sei. Un au do schwätze mer mitenander un tausche vielleicht neie spannende Sache aus. Also, bis zum nächsten Mol. Machet's gut. Tschüssli un ade.